Shvngbe kaq svng pà mvrà deni talúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng rì í yà ngì we Saint Cornelius nvng Saint Cyprian ò lvpat mvshvr svng talúnshìlv́m í longe. Saint Cornelius nø AD 251 nǿng taq Emperor Decius nø shvngø̀mré vsvng rì kaq svng shvnip shvnar we rvtø̀ taq svrabín koqkv́m pè vyā svng kv́mshì lún yà ngà we íe. Àng svrabín koqkv́m pè vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng gvzà màlé we rvtø̀ taq ni Afrika dvn vdòng taq ø kv́mnøt tvrà nvng seng we màrv́m màra vzi vrùng we tvrà rì gvzà bung yà ngì. Wedø í we rvtø̀ Katolik shvngø̀mré mè kv́mnøt tvrà svng gurò nø mvnoq mvkv́m vsvng vwv́ngshì bø we rì kaq shvngø̀mré vdòng vrā tiqkvt vwv́ngshì long we í nìnø vtolv́m dang shvrúngshú pè Saint Cyprian í svrabín koqkv́m pè kaq svng shún yà ngà. Welòng svng svrabín koqkv́m pè Cornelius í vtōò nø we tvrà svng cv́n dvgø̀mlv́m shvngø̀mré vdòng shvrúngshú rì kaq svng dvtú aqnà dvgvp Novatian taqkèní nø welòng svng màtōò nø àng nø svrabín koqkv́m pè ò tvrà svng vtù we wáshì yà ngì. Wervtnø àng nø shvngø̀mré mvshǿl taq nv̀mlat svrabín koqkv́m pè kaq svng vtù we vsvng tiq gø wa nø bø̀n ráì we íe. Wervt Novatian àng kaq svng pong shvnggv̀n svng dvjá yà ngà we gø íe. Weyv́ng kèní Novatian àngò vtù mvdò nø mvme nǿng høqshaq gvlv́ngshì yà ngì we gø íe. AD 253 nǿng svng tuq ráì nø gv̀mzø̀ koqkv́m pè Paul ò bvt taq vrá tiqkvt shvngø̀mré mè svng vtù nø shvnip shvnar we wa rá svrabín koqkv́m pè Saint Cornelius svng gø Civitavecchia svng lùng yà ngà nø weyv́ng ø dvshá mvrē lvpat be yà ngì we íe. Wemèpvng wa àngò dvgv̀m svng Saint Callistus svng vcv́l yà ngà we íe. Weyv́ng kèní pungwànǿng vléá mì mèpvng kàngpè Yesu dang shvkse wáshìlv́m dvpvt Saint Cyprian dvzaq dvkv́ngshì ráì. Koqkv́m pè Galerius Maximus í Saint Cyprian kaq àngò rúngtv̀ng ngór dvgùng ngàng dønglv́m tvrà dvpvt gv̀mzø̀ koqkv́m pè kaq svng noqlv́m dvkv́m lú ngà. Inìgø àng nø døngman tvrà svng cv̀n nø welòng svng vtiq yà ngà we gø íe. Wedø koqkv́m pè ò kà svng vtiqò we rvt àng kaq svng vgo tuq nò nø shvtlv́m dvkv́m yà ngà we gø íe. Wedø àng svng shvtlv́m dvkv́m bǿà we rvt Saint Cyprian àng taqkèní gvray kaq oqà wa we dang vtàn yà ngà we gø íe. Wedø Saint Cyprian svng shvtlv́m shv̀ngkà rvt nø móng vsvng luksukrì vjángshì ráì nø àng mèpvng svng cv̀n yà ngì. Saint Cyprian àng kaq svng shvtlv́m wáshì we koqkv́m pè kaq svng gø àngí jà gø̀mpaqrì zíò nø vjúrøt a we wà yà ngà. Saint Cyprian nø kv́mnøt tvrà dvpvt lvpat zíshì yà ngì nø àng shì bǿì mèpvng gvzà màlé we rvtø̀ taq ni gv̀mzø̀ koqkv́m pè Galerius Maximus gø shì yà ngì. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.